I m'an telefonou pe dîme ch'i l'arrivan ancheu à fâ i provin de l'Isola di Famosi. Porca puttana! L'Isola di Famosi? Ma cosa me pòrto? Mollime! Gh'é pöco tempo, gh'é pöco tempo! Piggio o vestî pe fâ a pesca à strascico! Tocchi! Piggime unna scatola de bricchetti! No se peu portâli, stupida! Sta sitta, beduiña! Ma cös'a l'é, vegnua scema che se blòcca? A l'é solo invidiosa! Mariuccia, sveggite! Scì, ma gh'é unna spussa de merda. Devo avei insampou inna merda de can. Tëgna un pö chì che vaggo à cangiâme e scarpe, arrivo subito. Ma mia un pö ti se l'é normale insampâ e merde de can! A no dà mente dove a mette i pê! Sitte! T'ô lì ch'i se ne van, i no tornan ciù. Brutta sòcca. Speremmo se ciappe o Segnô. Saieiva un miracolo, no vedile mai ciù. Na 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 na, na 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 na, na da via o cù.